Rehet nêvînen, şîya teze na yaş de topî kerda vilê mi ra. Maşallah, o zaman apê ma rind o, ebi xo güveno. Ma qey güveno. Apo. Ya bo. Ti zek amike ra êndî hes nêkena, to zek ci ra fek verdo ra. Nê, hes kerdene heto jü de vindo, gerî mi rê xismet azete lazim a, ez axaya dew o. Gelen gidenê mi êno şono, mamurî ênê şonê. Ti yexlî ya wele. Wala ke vacî. Nêbeno bawo, îndî xerepîya, bîya girane, goşa ra nêeşnena, qora ra bîya kute. Eyvallah. A, amkê to çend domanî ardê? Bo, domanî zaf ê. Kulî apî ra ya? Kulî apî ra, çiçkê ma ya kone. Maşallah. Çend domanî ardê? Ma çend, heşt tene. Heşt, bimare. Heq şima rê verdo, Heq şima rê verdo. Heq şima ra razî bo. Çima ser. Apo, ma veyva tezî şikîn mi bivîne, musade kena? Ma şikîn mi bivîne, ez to rê jü mesela qesî bikîn hêna. Tabi, çimanê mi ser, buyurun. Bawo, anka mi na arda ez muxtar o. Rewna ez şîyo esker amo, oxlî yazarê esker de muso. Mi na arda. Ma va qa bena kebanîye. Bawo, ez çi zan cênike yabanî ya. Ma ardê na şona vana, înî êna vana cinîya filankes qutnî do xo ra, mi rê bicê. Bawo, mi şî naye rê qutnî guret ard Xunis ra, Erzurum ra. Ma ard da ci, roja bîne şîya orte dawarî êna şirpe şirpa qutnî ya rixê ra, zeleqîna pêkana naye ra. Ma a roje zan naye ra xêr nêno. Ama xebatkar a yanî, hênî aseno. Amca, peki esker de rutbê to çik bî? Bawo, rutbê mutbê mi çin bî ez. Vanê ti serbaşî bîya? Ez mamurî bîyo, serê masa ra bîyo. Qaytê telefon melefona kerdêne. Mamurê cênî. He, zaf rind. Dera vanê çi? Cênî kotî? Öyle, mamurê cênîya bîyo. Baba na xo ra hîn hîn qesî kena. Aynen. Venga xanime dî. Fîntoz! Fîntoz! Nika ra. Fîntoza mi! Fîntoza mi rê şişî çay bîya meymana rê. Mi qurbanê bejno balê. Fîntoz. Ha, Fîntoza mi baw. Se çimê mi gina Fîntoze ra, înî ser ra mi va esta çîna nawa. Mi qalin do hênên da pîyê daye ki. To çiqa qalin da? Baw, mi da sê manga. Maşallah. Se pesê. 20 zerno pîl. Wellahî bejnê de rindeke sera wa. Bê, bikişta apê xo, ap çiç buro. Ebe domana hama êna xuya mi ser. Veyvê ti xêr ama?